माकुनु पांडी कुपार लिंगाल उंदी जागा मेरी कीसिकुन उरकुन बोध सीतोर की अद विचारते पेनदा भक्ति गिरांता अनि मावा चरित्र गिरे मावर कांडी तेचिकुन करे मंता। इद करे माता पेजे दूसरो मत मारपिड़ी जो मंता क्रिश्चियन तेको सोनवाली उर मायनली सोंदा पड़ो। इद करे मायवा सोंजीने दूसरो समाजनगा, दूसरो मार्गनगा सोननलासी तैयार अंतेरकु मावा बेय्ये मरट, मावा बेय्यनगा सोने चांदी कम्मी दिसंता, ऊरा बेय्यनगा वेल्ले सोने चांदी तलादालते, ताल्कनाल, कैकनाल ऊरा वेल्ले वेल्ले दिसंता म्हणजे, अत्तो पड़ दिसंता। बती बेय्ये बेय्ये अंता, अद बेय्यन मोड़ी, बती बेय्या आयो। इद मावा बातले मंदर बती इद नौ महीना नौ दिवस गड़गट्टन निंतिकुन माकुन जन्म सीता काबट्टी इद बेय्या आंदु। इद बेय्याना जीवा ईतल मंता की, ईतल विचार मंता की, नेंड इच्चोर भक्तुर वगैरे उंदी कथातगा इंतेर की, उंदी बेय्यन तड़की तरा अत्कडी कुन तुंगंतो इंजे गिर इत्ते जेतीन विहांतेर ते वोर बेय्यन तड़की पासी वोसेक मंतोर बेरे। नडुम सरदे वोर गडगुड्डा रांतो तड़की हंदा काका रांतते। अद तड़की इंता बेरे भगन नोती बतल का बापू इंजे गिर ईतल उंदी कथा मंता। सूड़ाट। पेटी गति की इत्तिकुन तड़की पेड़ते गिरा तड़की वड़कांता की बापू भगन नोती बतल उंडे। इत्ते भक्तोर डगुर सूड़ा बेय्यन प्रेम। आतल प्रेमता बेय्ये इद जंगुबाई आंदु। आतल शक्तिता बेय्ये इद मूल शक्तिये पंचभूतल सृष्टिलतुन ताकुसीवलवाले ये जंगुबाई आंदु। निर्गुण निरंकार आंदु। वरपुतुर आंदु। अगिंदुड़ आंदु। 33 कला 32 माया, मायाकोरल आंद इत्तेर। मायाकोरल इंजेक इत्तेर की मायाकोरल रायताड़ गिरी तेने इत्तेर, अगिंदुड़ रायताड़ गिरी तेने इत्तेर, जीतवेन रायताड़ गिरी तेने इत्तेर, पोसुनदातल रायताड़ गिरी तेने इत्तेर, अनि निर्गुण निरंकार रायताड़ गिरी तेने इत्तेर। म्हणजे दिस्सो आकार सेले दिव्यता रूपनेने इनके तिगे दिव्यता आकार मंता जंगुबाई आंदु। भक्त वेड़ची मंता अद वेड़ची जंगुबाई आंदु। नेंड बोर्डना वेड़ची वासेक मंता, अद वेड़चीये जंगुबाई आंदु। अगर ते अद्दे गिर वेड़ची सेलवाक इत्तेके, मरट सेलेदो, मोत्तम लोकम गिर, बताई कीयाक पारसी मनी मनो। सासी सोडिंदे। सिकटिते बताई किंदे। अदे लासी, इद सिकटितल नेंड, सिकटिते मंता, सिकटितल वेड़चीते तराना इंजेक इत्तेके, गुरुर पाहजे, गुरुना बेरे दर्शन बसके आंता, असके बेरे इनके भगवंतन दर्शन आंता। अदेन लासी माकुनु कुसराम हनुमंत महाराज आई, इनके भगवतराव महाराज आई, कंकन दोहवल शिवनारातोर मावोर किशन महाराज आई, इन अनेक जागा गुरुर मंतेर। कि माकुन बोध विहालिरी धर्मता तोंड मीकादगा साफ सेले इंजेक वेहते सोंजेक मंतेर। बती इद, इदने कीतगा मंजिकुन मरट वोरना चाहड़ी वड़कवल बताई जरूरत सेले। मावा पेनदाई वड़कवल। अदेन लासीने मरट चोकट आतेके माकुन सूड़सी वेल्लिटिरी वायवलिर मंतेर। किनेन मरट द किसिटली कोला मंता कोलेन तदरे रोतुन डुंडुसीका नना इंतदे। नना पलना वेनगा लास्टेके डुंडुसीकंता अद रोन इंता बतल की नाकतेर डुंडुसीवक मनेके सइदो निम वेनती इंता। अद कोला पासके सइदो कोला वेनता की रोन वेनता मोदल। कोला ही वेनता। अद रोन बतल इंता नाकतेर डुंडुसीवक मनेके सइदो निम डुंडकी असके नना पेजटल डुंडका। नेंड वरोन मरट खराब कीकट इंजे किंतट। बती सइदो मरट खराब आंतट असके, वोर खराब आंतोर आयोर अद वेरे विषय। बती मरट आयावल जरूर ते जरूर खराब आंतट।